Awesome. Awesome. Silo wa silo. Ini mi zap sok ni chia. Awesome. Location. Watch out! I'm recalling a teammate. Thanks. Thanks. Marked a location. Help! Help! Ini new micro zua. Sa kita na, iyo, ro, arson na. Kede isa do. Sound de. Wa ini, kalang bola, kalang bola, bola wala wakna. Ini wala usu. Kalang, kalang mecakan. Insu. Silo wa silo. Ini mi zap sok ni chia. Help! Ini four juga sih. Udah, cukup, cukup, cukup. San, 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 san. Awesome. Watch out! Wait. Watch out! No, no, ini cari, cari, cari. Ini cari, cari, cari. Awesome. Watch out! Ini cari, cari, cari. Watch out! Watch out! Marked a location. Watch out! Director, director. Yang apa, apa, apa? Help! Help! Yes, yes, yes. Wait, wait. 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 Gari sepan. Awesome. Awesome. Thanks. Thanks. अभी के अभी safe zone में चलो। Ever sangga. Ine, ine, ever musu ine. Beating, beating, beating. Sequence, slow, slow. Awesome. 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 Nera kanji. Watch out! Watch out! Awesome. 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 Mutu, mutu, mutu. That wasn't right. New, new, zila, zila. Asing na wala. Marked a location. Watch out! Iya, iya. Awesome. Marked a location. Watch out! Tama, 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 tama. Watch out! Tama, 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 tama. Watch out! Inyam, inyam, inyam. Apo, apo, oh my God, my God, my God, please, please. Last guy, last guy, last guy. Awesome. Awesome. Last guy, last guy. Last guy, last guy. Smoke, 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 more, smoke, more. Smoke, more, smoke, more. Record, sese, sese. Sende panuk di dola. Net mo, net mo, net mo, net mo. Kuk sawa wala. Ulit, ulit, moli ma, moli ma do. Seven, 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 seven. Left, left. अरे, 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 left, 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 left. Left, left. हाँ, left में देखो, left में देखो, 4 number, left, left। मारो, मारो, मारो। Awesome. We're the best. अच्छा, ये भी वो team सब। नहीं, नहीं।